พี่น้อง มามุมเก่ามุมเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเห็นคำหวาดก็มีแต่อยู่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคำหวาดไปถ่ายข้างนอกก็สิบ่ค่อยได้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากล้องคำหวาดกลับบ่ได้เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้คำหวาดก็ สิมาเว้าเรื่องที่ว่าคนติดในถ้ำ 7 คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็น่าจะเห็นเป็นข่าว ออกข่าวช่องไทยเนาะพี่น้องเนาะ ช่องไทยเพิ่นก็มาข่าว ก่อนอื่นก็ต้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาดแชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้เนาะ คำหวาดก็บ่ได้อัดคลิปอยู่ห้องเฮิงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ไปถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ข้างนอกให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง คลิปนี้คำหวาดก็สิมาเว้าเรื่องคน 7 คนที่ติดในถ้ำเนาะพี่น้อง แล้วก็ให้กำลังใจหน่วยกู้ภัยเฮา หน่วยกู้ภัยฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ สองหน่วยกู้ภัยเพิ่นกำลังไป สมทบกันช่วยคนที่ติดอยู่ในถ้ำเนาะ ตอนนี้ก็ยังหาทางเข้ายังบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิช่วยได้บ่เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณกู้ภัยทางฝั่งไทยเด้อ ที่ว่า บ่ถิ่มบ่ปาเนาะ พี่ปอนเนาะพี่น้องเนาะ กู้ภัยฝั่งไทย ที่ว่ามีอุบัติเหตุหยัง แล้วก็มีเรื่องหยังเพิ่นก็สิเข้าไปช่วยตลอดเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยบ่ หรือว่าประเทศลาวเนาะ เพิ่นก็ไปหลายเนาะ แต่ว่าคำหวาดก็เห็น ภาพเพิ่นแล้วก็สงสารเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปนอนอยู่ในป่า มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในภูในผา ทางไปก็ยากก็ไกล พ่อแม่พี่น้องก็น่าจะเห็นเนาะในข่าวเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สู้สุดชีวิตเนาะ กู้ภัยรอบนี้เพิ่นบอกว่ายากที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ เคสนี้ก็สิเป็นแบบเคสที่ว่า 13 หมูป่าเนาะพี่น้องเนาะ ติดอยู่ถ้ำนางนอนเนาะ ก็สิเป็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่า 13 หมูป่าเพิ่นไป เตะบอลบ่ แต่ทีนี้เพิ่นก็ได้เข้าไปอยู่ในถ้ำเนาะ แต่อยู่ฝั่งลาว มีข่าวออกมาว่าไปร่อนทองบ่ ร่อนทองฝั่งไทยเนาะ หรือว่าฝั่งลาวเอิ้นห่อนทองเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ว่าฝนตก ฝนตกก็เลยเข้าไปอยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำว่าออกมาบ่ได้ ฝนตกเนาะ น้ำก็ท่วมแฮง เป็นเรื่องใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวใหญ่เลย หน้าหนึ่งของฝั่งลาวเลย จนว่านักข่าวฝั่งไทยก็จนได้นำมาข่าวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็น่าจะเห็นเด้อในทีวีเนาะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้หน่วยกู้ภัยเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ แล้วก็คนติดอยู่ในถ้ำเนาะ ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ ที่ว่าหลายวันแล้วเนาะ พี่น้องเฮาก็เป็นกำลังใจให้กันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในถ้ำหรือว่า อยู่นอกถ้ำเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ คลิปนี้คำหวาดก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสู่ผู้สู่คน ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้คำหวาดให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยอดวิวก็บ่ดีเนาะ ทางช่องยูทูบเนาะ เพราะว่าคำหวาดก็ได้ถ่ายแต่คลิปเดิมๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็น่าจะแบบว่าเบื่อหน่ายบ่ ยอดวิวบ่ค่อยดี ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อ กดติดตามช่องคำหวาด แล้วก็เบิ่งคลิปให้คำหวาดเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อ เป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ คำหวาดก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับชม กดติดตามช่องคำหวาด เบิ่งคลิปให้คำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแต่ละคลิปคำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน คำหวาดก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีครับ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ